इतना घाम बाटे दादा कि काव बताई। हर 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 बैरिया चलत है और इतना लूक लागत है, लेकिन हमरे घर के मनई दादा, ई नाई है कि का ना है साल वाल दई दी, बूढ़ा जो बजरिया जात बाटी तिनका मुड़वा पे डारिया रहा है। अरे कुल मिला चाहत ही ना हलवाइवन क बिटिया भतरा काटिन कि मरी जाए कहिया बुढ़िया, वराए, घर खाली हुए। और रोज कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ घटाए रहत है घर में, जराई जाए दादा। हम यस बा जौन घर के सब चीज पूर करित है, नाई कहूँ दूसर बूढ़ पाए होती हैं लोग ना, तो मरी गई होती हैं, बोली खाए बगैर हलवाइवन क बिटिया लोग। तेने बुढ़ौना देखो कस परियासा बाटे। अपना ये बढ़िया अपन छाहे पेड़ के बिछाए बिछाए परियासा रहत है, अब हम चली चारों ओर बार बजार करी। ए बुढ़ऊ, बुढ़ऊ हो। ओ, का जनी के गोहरावत बा। अरे हम बोलित बा, तोहार बूढ़ा होई। अरे बजरिया से आन बा, उठ के बैठबो कि बस वल्ले रहबो? अरे प्रभावती, कहाँ गए रही झोरा झंडी लेके? बड़ी जल्दी आइ गयू भाई, देखे बस सोवन आई रहन तब यहीं रहे हो, कब गयू, कब लौट आई? अरे तू ऐसा नहीं जान पाउत बाटे दादा, कब का हम गई होई, 2 घंटा का टाइम बीत गए और तब से तू सोवा है, एकदम कुंभकर्ण भए है, तब का जान पाइबो? अच्छा कहाँ गए रहे हो बनवारी के अम्मा? अरे तू ऐसे नहीं जान पाइबो कहाँ गए रहन। अरे गए रहन छोटका खत्ती साड़ी लावे, दखिनाही खरती। उनके नैहरवा बियाह परा है ना, तो गए रहन लावे, तो हम कहन लावे कि एक ठो तीनों जनी खत्ती लिहा चली, नहीं मुँह फुलावे। हाँ, ई काम तो बहुत ठीक कीहु, जौन तू सबका खत्ती ले आयो। ये काकी, सबका ताके के चाही। अच्छा आओ बैठो, खड़ी है उ। अरे बैठ के हम्मे निहरबे करबो कि कुछ पानी पत्ता मंगइबो पतोहियन से अपने? हरदम तू पतोहियन के ओर से रहत हो। अरे प्रभावती, का पतोहियन के ओरिया से रहित है? तोहरहू ओरिया से रहित है, वनहू के ओरिया से रहित है। जौन हम्मे सही लागत है तवन हम बोलित है। सड़िया लेके आए हउ नीक नीक कि वैसे लेके आए बाटिउ? हाँ हाँ, नीक नीक लेके आए बाटी, चिंता न करो, तोहरे पतोहियन खत्ती नीक नीक साड़ी हम लेके आए बाटी। खाली कमवे दैया कुल नट्टी काटे रहत ही, या काम न करे कहाव। अब खाए पहिरे तो आगे नहात ही। ए बनवारी दुलहिन, बनवारी दुलहिन हो, पानी ले आओ तो अपने बूढ़ा खत्ती। हे लो अम्मा, पनिया पी लियो। का भे अम्मा, सड़िया लेके आएउ दखिनाही खरती? वा तैयार हुआ बाटी नैहरवा जाए का। हाँ हाँ, लेके आएन। उहे गोड़ते रहे कि कब सड़िया लेके आवे, कब सड़िया लेके आवे। का भे, गएउ घास वास काट के लेके आएउ, गोबर कंडी किहु कि अभी तकते हैउ हम्मे? हाँ अम्मा, कुल किहन, हम बहिरे कै लिहन बाटे। दखिनाही खाना वाना बनाई बा और ललका का ना है गए बाटी खेते। का बोलत बाटी प्रभावती? आय, घरे रही तो कमवा किहिस नाई है कुली नाइ। तहरे आदत पड़ गया बाटे भुन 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 लगाए रहा है कहियन। तोहरे यही आदत पर हमरे रिस लागत है बुढ़ौना, एका जान लिहो। जौन तू पतोहन के ओर से टुपुर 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 ना बात उठाए नहात हो। अरे ठीक बा, नाई बोलित बाटे, हम चुप्पे रहित बाटे। हमार बतिया तुम्हें जिंदगिया भरे सनी बेकार लागत है। कलुआ कहाँ बा जिज्जी? हम का नाव है, कपड़ा उपड़ा पैक करत रहेन तो सोचित बा कलुआ कपड़ा पैक कर दी। हम सजवे कलुआ से कहि दिहा रहेन कि सबेरवे उठ के हाली सनी कपड़ा लत्ता धई लिहे, पता नहीं कहाँ चला गए। अरे कहूँ मरत होई दहिजरा पूत, हम तो कचुआए रहत है, गाना गाए गाए के सारी रात हमरे लगे वलार दियती हो, सोए नाई दियत। अरे प्रभावती, ये उमरिया में तुम्हें कलुआ ना कचुआई तो का हम कचुआईबे? ए बनवारी बप्पा, तू एक बात जान ले, चुप्पे रहो। टुपुर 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 ना पतवहिन के बीच में बोलो ना, तोहरे यही आदत ये मार दिए जेरिया आता है। कलुआ रे, ए कलुआ! अरे हमार मम्मी, हमार पेटवा बहुत पिरात बाटे मम्मी। पेटवा पिरात है हमार बच्चा? ई का भे तुहै? का भे तुहै जौन तोहार पेट पिरात बाटे? तू तो एक जुनिया तैयार रहो, सजो जुनिया कहत रहो कि सबेरही हम चला जाबे मामा खिया। का मामा खिया चला जाई बड़की अम्मा? हमें लागत बा कि अब हम बचब ना, हमार अंतिम समय चलत बाटे। ई काहे कहत बाट्यो हमार बच्चा? भला का होई गया है तोहरे पेटवा में? गैस वैस तो नाई बनाए बाटे? लाई कुछ घोर के पियाए देई, और नाई चलो अल्लो, तोहर पेटवा हम ई तेलवा लगाए लगाए के सार देई। हाँ काकी, इनके पेटवा कब्बे नाई से ऐंठत ऐंठत रहा, मचे मचे कांखत रहे, तो एक बैग चिल्लाए लागे, कहा थे अब हम मर जाबे, लाई चलो हमरे घरे हम्मे। हे अम्मा, उठो खटियावा पर से, लाई अपने भैया के हम लार देई, हमरे भैया के पेटवा बहुते पिरात बाटे। हाँ हाँ बनवारी के अम्मा, उठो तो, उठो, लेके आवे कलुआ को लारे, दादा पता नहीं का होई गा। का भे हमार बच्चा, कुछ आराम मिला वाला आरन तब? कुछ नहीं आराम मिला हमार मम्मी, अब हम बचब नाहीं, हमार पेटवा बहुत पिरात बाटे। हे जिज्जी, देखो हमरे भैया का होइ गए, हमरे बच्चा कहिया। इतना जोर पेटवा पिराए लाग, आ तैयार रहे मामा कि हियाँ जाए खरती। रुकी रहो दखिनही, चिंता ना करो, हम फोन लगाइत बा डॉक्टर टुकटुकिया लगे। हेलो, हाँ भैया, डॉक्टर टुकटुकिया बोलत हो? हाँ, मैं डॉक्टर टुकटुकिया बोल रहा हूँ, आप कौन बोल रही हैं? हम भैया बनवारी के पाइप बोलित है, बनवारी हमार हैंड पंप हुए। हाँ हाँ, यही गउँवा में घरा बाटे भैया, चला आओ, एक ठो लड़िका के बहुत पेट पिरात बाटे। ठीक है, ठीक है, बनवारी के घर से तो बोल रही हो, मैं आ रहा हूँ। चिंता ना करो दखिनही, आवत है डॉक्टर साहब। हे कल्लू, कौनो मेर के बच्चा, वल्ला रहो, कौनो मेर के पेट पकड़ि के, आवत है। हे मम्मी, कौनो मेर पुनमिया के बलाइ लेतू हटाई ले, तो हमार बहुत मन कहत है, हमें लागत बा कि हमार परनवा अब्बै निकरि जाई। हे भैया टीपू, जाइ के बलाए लाओ तो पुनमिया कहिया, कह दियो कि कल्लू बलाइन ही तुहें, कल्लू के मम्मी। ठीक है काकी, जाइत बाटे, बलाइ दीत बाटे। कल्लू, ए कल्लू, का भय कल्लू? हे पुनमिया, तै आइ गइस। तै रोज डेली हमें गरियावत रही कि मरि जाओ, मरि जाओ, जब गाना तोका देख के गावत रहन, नहीं तोका छेड़त रहन। अब तै कुल से छुट्टी पाइ जाबे पुनमिया, अब हम बचब ना, हम मरि जाब। अरे बतइबो तो सही कल्लू, का भय बाटे तुहें जौन कहत हो मरि जाब, मरि जाब? हम तुहें मरे नाई देबे कल्लू, हम तोहरे बगैर रह ना पाइब कल्लू। हम झूठ बोलत रहन, हम मजाक मा कहत रहन कल्लू। अरे पुनमिया, आज हमार पेटवा बहुत पिरात बाटे, बहुत पिरात बाटे। नाई हमार कल्लू, यही मेर काहे कहत बाटे? तू गनवा गावत रहेव, हमें नीक लागत रहा, खाली हम तुमसे कह नाई पावत रहन कौनो बतिया। हम तुमसे बहुत प्यार करीत है कल्लू, ना जाओ छोड़ के हमें कल्लू, हम तोहरे बगैर रह ना पाई। तो एक ठो गाना हमार गावे के मन कहत है पुनमिया, सुनाई दी, सुनबे? हाँ, सुनाओ हमार कल्लू, सुनब काहे ना, सुनाओ। नहीं, सात जन्म तक, सात जन्म नहीं, जन्म जन्म तक, छोड़ेंगे न हम तेरा साथ पूनमिया, मरते दम तक। अरे हमार कल्लू, काहे तू एहि मेर कहत बाटो कल्लू? हमहू तुमसे बहुत प्यार करीत है। तू मरि जाबो हमार कल्लू तो तोहरे सथवे हमहू मरि जाबे, बचब नाई, बचब नाई हमार कल्लू। अप्रैल फूल बनाया, पुनमिया को अप्रैल फूल बनाया। ई का कल्लू, तू तो उठि के खड़ा होइ गयो, मतलब? मतलब ई है ना पुनमिया कि तोहरे दिल के बात हम जाना चाहत रहेन, हम जानत रहेन कि तू बतइबो नाई, तो हम यही सेनी मरे का नाटक किहा रहेन, और आखिर महियाँ आज तू अपने दिल के बात ही हमें बताइ दिहू। ई काहे हँसत हो पूनम तू? अप्रैल फूल बनाया, तुमको गुस्सा आया, ये मेरा क्या कसूर, जमाने का कसूर है जिसने अप्रैल फूल बनाया। मतलब? मतलब का? जैसे तू हमें, का नाव है, अप्रैल महियाँ अप्रैल फूल बनावत रहो, हम जानत रहन कि झूठे नखड़ा बनाए हो, तो वैसे हमहू झूठे कह दियन कि हम तुमसे प्यार करीत है। कब्बो देख्यो बाय आपन मुँह, हमार मुँह? तोहार मुँह तावा क पेनी यस करिया करिया, हमार मुँह गोरहर गोरहर, तोहार हमार बियाह कब्बो ना होइ पाई। का भयो जिज्जी? सुनेन बा कलुआ के तबीयत खराब बाटे, पेट पिरात है। पेट नाई, दहिजरा पूते मूड़ पिरात बाटे, अप्रैल फूल का जनी काउ हुए बनावत रहा। रुको दहिजरा पूत कलुटऊ, तू अब लइ लियो आज। खपरी क पेनी यस, तू अप्रैल फूल बनावत रहो सबका। अरे कम से कम, का नाव है, इतना टाइम हमारी खराब होइ गया, 2 घंटा से नखड़ा बनाए हो। अबलिक भरे में तो हम नैहरे जाए कि पूरा पैकिंग कइ लेत, रुकि जाओ। भाग रे कलुआ, नाई तोका अब कथरी बनाए देहैं आज दखिनही। काहे भागत हौ? रुकि जाओ, आइत है हमहू, रुकि जाओ। का भय रहा जिज्जी भला? अरे ई सार इतना मुरहा बाटे। अरे मुरहा काहे न रही, तोहरे खानदान त हुए, तोहरे नाती पोता त हुए, त जितने मुरहा नखड़हा तू रहो, उतने ऊ दहिजरा पूत कलुटवा बाय। अच्छा चुप रहो, पतोहन के सामने हमार पोल ना खोलो, जानी कि नाही? ये दूनों जने त बूढ़ी बूढ़ा हरदम अंतही टुन्न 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 करे रहत है, का बतावे। अउ कलुआ दहिजरा पूत नाई सोचिस कि नखड़ा बनाइ देबा, बूढ़ घर में दुइ ठू बाटे, कुछ होइ जाए, हार्ट अटैक होए का आइ जाए। मिले आज उन्हें हम कलुटऊ कहिया बताइ दिए आज। अब भैया बहिनी लोग, आज के वीडियो यहीं तक बाटे। और वीडियो पसंद आए हुए तो एक प्यारा सा कमेंट कइ दिहो और लाइक करे के ना भुलायो।